Yayaq shø̀nlv́m mvshǿl mòngkà nø kà vgō rvgaq tø̀m taq shvngø̀mré í we rvcv́ngcè rì muqlàng taq lvp yv́ngø kàngé lú ngòe. Vlv́m íe ma, mø̀í nìnø gønpaqí shvring lú ngòe, vlv́m kà íe ma, tálv́m wàí. Rvgaq tø̀mø àlì dvgvp pvlàcè v́lrà chø̀m í we shagóng yalòng taq àlì nìgø, mààlì nìgø, nøngmaq kàngpè svng wv́mshì dvzv́r mvyǿìe. 2 Korintu 5 tut 9ciq 10ciq taq nø kadø íe wani shagóng taq àlì dvgvp wàì we shvla lòng ínìgø, màshvla lòng ínìgø, kagǿí kadø wàò nìnø, wedø zìbè lúnlv́m rvt Kristu kàngé rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø, nøngmaq shvngbe riprà longe, wa nø shø̀ nòe. 1 Korintu 3 tut 1ciq kèní 15ciq vdóngø dvshat we kà v̄le. Rvgaq tø̀mø àlì dvgvp shvngø̀mré rvcv́ngcè wáshàì ke, nøngmaq nø kàngpè vdóngø nøt gvzà shvriqshì nø bv̀nlì shvla wa we taq gvzà shvla dø dvzaqshì rà we, cúnshì ràì we dèsha nìe. Wervt rvcv́ngcè èí we tiq gǿ nø wàì we bv̀nlì taq gǿng vtøp dvzaqshì ràe wae. Vrá kv́m we tvrà taq gø nòngcøq we cv̀mré dø wawa í mvdaq, gvm we v́mpà zaqv́m lú nò vsvng wáshì ràe. Vdè nøt shagóng nøt wawa cv́nshì mvdaq, kv́mv́m vrv̄m we zìdvng taq rip ràe. Vrá shvngø̀mré vdóng taq gø vzi vrùng wa we, vgv̀ng vkang we, vshvt nø kàci kàrùng wa we, vsvng kv́mnøt shvtìn we, bv̀nlì wá mvdaq we íe. Shvngø̀mré wa we nø Yesu Kristuí mònggàng yachv̀ng taq angò bø̀ng angò vmí ngí shvzøng ráà we chø̀mpøt íe wae. Dvgá chø̀mpøt, dvgá mvpv̀ng, dvgá taq màvl wae. Yesu Kristu shvngø̀mré chø̀mpøt svng ca nò nø vdè shóngshì dø wàò vsvng nø kàngé we vhǿmlv́m íe wae. Akvt dènila shvngø̀mré mvmé lòng mvme yv́ngø shvngø̀mré svng ca nò we bv̀nlì dvbù ngò nø vgv̀ng vkang we vshvt we wàò rì vrá shvngø̀mré vdóngø mvdøng mvman we kà shø̀n, vyà we kà shø̀n nø sháò mvdv̀mø vdè jòrlv́m vdèí lúnlv́m wa dvda mò, mvdøng mvman shvkse kv́mshì nø dvzaqshì vsvng rì gvzá bungá mì. Nøt zaq we vsvng namaq ngàmaq wa nø vwál we vrá màrv́m màrá we tvrà bv̀nlì wa rì nø gvray mv́rdv̀ngø mvdøng mvman we í rvt kàngé we vhǿm vdu longe wa we íe. Chø̀mpøt welòng mvdv̀mø ngv̀ng dø wàò we shvla we shanshér we vdè nø vdè dèzaqshì dø zìbè lúnlv́m íe wae. Mòngkà taq svng shvlá wa rø̄shì yv̄ngshìlv́m wae. Mòngkà svng shvlá wa yv̀nglv́m wae wa. Kàngpè Yesuí nø kagǿ svng gø dvcì dvgø̀ng vsvng mv̀rshv̀m kagǿ kaq gø màrvwìng màrvsvng kagǿ svng gø dvtiq dvchá shóngshì pè íe. Iwe vdè mv̀ng nø vsvng rì mv̀ng nø kàngpè bv̀nlì taq shvla we bv̀nlì taq dvzaqshì we èvl dvgvp shvlá wa nøt shvyv̄ngshì nø màshup màsháshaq vdè nøt wa ècv́nshì dvgá rv̀mnvng rì svng mv́r nàpǿò nø lvmawá nàlé bǿò we vl nìnø shǿn nàlé bǿò we vl nìnø vdè nø pà gø mvràng màlé ngò èlv́nshì we gvrayí vdèò bv̀nlì zo taq nà vdè bv̀nlì ngung lú ngò ni taq tvraqshìlv́m vl longe. Yòrlv́m gø vl longe. Wervtnø nøngmaq nø gvray mòngkà svng nv̀mlat tiq gv̀l nø mòngkà taq wa dø cv́n dvzaqshìlv́m nøt língshìlv́m døngman shànshér dø pvgaq sháshì nø kàngpè mòngkà lv̀ngpv̄ng taq tvrà dìlv́m í we íe. Gønshaq lúnshù shv́ng dø gvray nøt í dø dvzaqshì lú ni kagǿ gø Kristu vdòngø gønpaq shvlá lúnlv́m shé mo moshì lúnlv́m dvzaqshàí vrá kàngpèí vtō nø zida we jejú gønpaq shvlá rìí nø ang mv́rdv̀ngø kàngpè kaq vpǿ nø noqlv́m shvgùn zàywà wàlv́m rvtø̀ èzíì nø dvbù weí nøt shø̀m nø vl lún lú ngìe wa nø gvray mòngkà taq shø̀ nòe. Dvtan 4 tut 10ciq kèní 11ciq yalòng dvgùng shvring bóy nvng gønpaq shvring lìpòng nø shvngø̀mré rì nàbun bǿì nø muqlàng mong tuqá mì we nvng késhìni Yesu Kristu vní kvt wa kvt rvgaq tø̀m svng mvdi mvlashì daqke. Muqlàng yv́ng shvzøng bóy wàò rvtø̀ taq wá vdu long we, jip vdu long we bv̀nlì íe. Wedvgvp rvgaq tø̀m nø shvngøtnǿng dvshà mvhøt we rvtø̀ í vdue. Wervtnø shvngø̀mré rvcv́ngcè kagǿ ínìgø, kàngpè Yesuí ngv̄nke we, mvrà zi we, màhǿmlv́m rvt, mòngkà tā nø cv̀n we taq, gvray bv̀nlì wàì yv́ng taq, shvlá wa dvzømshàí, mòngkà taq kadø wàì wa nø, gvrayò móngdàn svng lá dvzaqshì ràe. Gvray angò døngman shanshér lòng svng vzv̀ng lá ràe. Wekvt nø gvrayí pvlàcè dvtv̀ng, shagóng dvtv̀ng, shvngbe ìshøt ìgv̀n rvl we lúnlv́m íe. Vdè lvpat wa mvtaq, vdèò angcǿ angcè lvpat høqshaq gø, gvray jejú, gvrayí zi we shøt ìgv̀n gønpaq shvlá nø màchiq dø lún lú ngì we íe. Wervt døngman dø shanshér dø cúnshì nø dvzaqshìlv́m lòng vchvknge wa nø nònggùn vzíké we yayv́ng na ròe pàmvrà.